Jimakani enga uénani jápka, uánikua k'uiripuecha irekaxapti k'éri irietacharhu, itsïli Mediterráneo alikata uanamukutini isï, ka Roma anapu juramuti juramukuaxapti. Ka mándani alini irietacha jiuekulitixapti isï imecheri jánguecha jimbo, ka uandakuecha ka jakak'ukuecha jimbo. Ísï jimbo mámaru jalati diósïchaksï jalaspti, ka mámaru jalati diósïchanksï k'ómaliosïmpti. Ka mándani alini k'uiripuechaksï jatsïkulispti uánikua diósïchani engaksï k'éri úampka. Ka mándani alini irietacharhu ixentaxinhaxati namunit'u k'uiripuchani engaksï no k'ómaliompka uánikua diósïchani, ka imecheri Diósïnkusïsï k'ómalinti. Israelitachaksï engaksï mítikulika eska judiuecha uandasïmptiksï eska imecheri Diósïkusï jindempka k'éri kuerojpiri ka k'éri juramuti iámendu palakpini. Iásï iámendu inde irietachaksï jatsiospti máru xanharuchani enga Roma anapu juramuti úapka, ka sándaru sáni úsïmptiksï mátaru irietacha jimbo isï nirani, ka alitaspini jumbanhe ambe. Ma k'uiripu enga kánikua miiupka indeni xanharuchani jindespti Páblu, Tákristuri julentpiri. Ima taruk'ani imeri tsípikua jámati jini ka jini irietacha jimbo, uandantaparini eska Israeli anapu Diósï péraska k'éri juramuti jumbanhe ma iámendu palakpini. I k'éri juramuti no ísïsti eska mátaruti. Sési jimbo ísïsti, uánikua juramutichaksï no sési k'ámpisïndi juramuparini, ka i jumbanhe juramuti, ¿naninaski? Inde juramusïndi tsípikua ka uéperakua jinguni, ima Tákristu alinhasïndi. Ka Páblu jindeti enga iámendu k'uiripuni p'ímalinga eskaksï iriekuaka Tákristuri juramukuarhu. Tanimu úni jámani karakatarhu Úkuecha ixokaksï uandantskuachani enga Páblu ni ka ni jámapka ka nanini na k'uiripuecha erokulipka imeri uandakuachani. Ióni sáni Pábluri mintsïkulikua jindespti k'éri irietarhu ma enga alinhampka Antiokia, ka jima uératini Páblu ka májkueri ánchekuliricha p'iraspti xanharakua tanimu xanhari, icherindu ka itsïli isï nirasptiksï k'éri irietacharhu enga romanucha juramumpka. Pábluri p'indekua mándani alini k'éri irietarhu jindespti sinagogarhu nirani, jima enga k'uiripu t'ángulintampka. Ima uénasïmpti alitakuani ka ixeroni eska ima k'éri juramuti engaksï ima aiominhampka ebreucheri karakatarhu jindespka Tákristu Nasaretio anapu. Ka máruksï jakak'uspti íni aiamperakuani, ka máruksï no, ka máruksï uandasïmpti eska Páblu támisï jánhastani uékasïmpka, ka uénasptiksï jirinhantani nanina petotantani Pábluni. Jimani ka Páblu nirasïmpti irietarhu ka jima niárasïmpti enga uánikua k'uiripu kolokulini mámaru ambe atarantani. Jima niárasïmpti ka úasïmpti k'umanchekua sapila chkuiriri ambe, ka atarantasïmpti jimboka uétalisïmpka meiampeni enga mótsï uékapiringa. Ka Páblu jima mák'u jatasïmpti uandantani Tákristuri aiamperakua, ka na enga uékapiringa koloni ima aianguasïmpti. Ka mák'u jatasïmptiksï no sési kurhangukuni, uandaparini eska ima jumbanhe ma diósïni uandantaxaka. Ma xanhari ima k'ómalispti Diósïni p'amenchati ma jimbo, ka ambakindaspti, ka ima uanondani isï anapuchaksï uandasïmptiksï eska ima jindespti diósï griegu anapu ma enga Olimpo jápka. Ka Páblu aliosïmpti eska máchakua Diósïkusï jaka enga julimbikueka ka eska ima imeri jántspirispka. Indeni uandakuacha jimbo úsptiksï eskaksï no sési k'ámapiringa. Ísï jimbo atasptiksï ka ónhasptiksï k'ataparakuarhu. ¿Andisï xáni no sési k'ámamki? Jimboka romanuchaksï sési anhaxulitixapti uánikua diósïchani k'ómalioni. Imaksï jakak'usïmpti eska ima diósïcha kuájchakusïmpkaksï irietani, ka eska imani diósïchani k'ómalioparini jatsisïmpkaksï tumina. Páblu no aliosïmpti eskaksï kúlitapiringa Tákristuni mátaru diósïcha jinguni. Ima aliosïmpti eska mátaru diósïcha no jindeskaksï, ka no uinhapitiksï, xikuantarakua májtiksï. ¿Jimaka ima xerekuandouaxaki nanimanhaksï na imecha ireka jápka? Jo, ka sándaru eska xerekuantuani. Enga Páblu uandampka Tákristuri ambe eska jumbanhe k'éri juramuti, ima alisïmpti Tata ka Diósï Uájpa, májkuani eska imani uandakuechani enga k'uiripu alimpka Roma anapu k'éri juramutini uandajpani. Ísï jimbo ísï kolokulisïmpti eska Páblu imani ambe uandani jalani enga iámendu imecheri juramukuechani xerekuantumpka. Ka ísï ne uékapiringa kúlini Tákristuri k'uiripuchani ka Pábluni, alikuakaksï káasï eska chélikuliska íni ambe. Ka k'uiripu sési jimbo tsitisïmpti Tákristuri uandantskuani, ka na enga imeri uéperakua t'ántumpka iámenduchani, ka májkuani sési k'óni, nani uéjki anapuchanksï, ualimasïchani ka achamasïchani, jatsikulirichani ka no jatsikulirichani. I k'uiripuecha uásïmptiksï jumbanhe xurukuechani engaksï májkueri t'iriempka, iámendu ambesï májkueri úsïmpti, ka no jatsikulirichani xaluetusïmpti. Ísï irekasptiksï eska sési jimbo Tákristu jindeni k'éri juramuti. Sési jimbo ísï, jimankani iámendu irietacha jimbo enga Páblu uandantampka Tákristuri uandantskua, k'uiripuchaksï mót'akukulisïmpti Diósïri Espiritu jimbo, ka mátaru jásï jumbani k'uiripuntasïmptiksï. Ísï jimbo Páblu pakarasïnti k'éri irietarhu ka alitakuasïnti Tákristuri xanharu. Ka tátsïkua nirasïmpti k'éri irieta jumbangioli ma. Ka kánikua jutsapisptiksï mótsïpari iriekani. Kánikua p'amerasïmpti Páblu enga xáni no sési k'ánhampka. Jo, ka ima úsïmpti íni ambe jakak'uparini, eska xalataxapka eska Tákristut'u ísï no sési k'ánhaspka, ka uándikunhani k'uiripucha jimbo. Ima uandasïmpti eska Diósïri uéperakuaspka enga pámpka uandantani Tákristuri uandantskua, ka náuek'i xáni k'uatsapini ka meiampikua uétalini. Tátsïkua enga tanimu úni jámani mótsïpkia, uánikua k'uiripu jalasptia engaksï janhanharhimpkia. Ima uánikua p'íchpiri jumbanhichani úaspti ka ísït'u uánikua ikiatspiri jumbanhichani, enga sánderu sési jápka no kúliouani. Ka Páblu no úspti no kúliouani. Tátsïkua niáraspti Jerusaleni k'éri irieta, enga iámendu k'uiripu uékampka eskaksï jupikapiringa, ka ísït'u iámenducha uékasïmpti eskaksï uándikupiringa. Jimankani, ¿andisï Jerusaleni niramki? ¿Ka ambe úkulispki enga niárapka? Indeni ambe ixokaksï Úkuecha karakatarhu enga k'amalunkia.